Oste, na bira! Però, o bel che finìo i schei, l'oste no me fa pi credito. E ai campegi, co sta crisi, no i me dà più da laorar. Ometo, pagareseto ti? Va bene, Dino. Ma tu conosci la mia situazione di disoccupato. Perché non ti trovi un lavoro? Avresti delle grosse soddisfazioni in futuro. Parché preferiso no far gnente e averghe sodisfasioni ancora pi grose nel presente. E po, no go tempo, go da star chi al bar a tenderghe a le spine de la bira. A gh'è pi tempo che vita! E sto chi ci elo? El me fa un po' impresion. È il Grola, è il cugino di Spartaco Dal Volon. Ehi, come steto, Dino? Ah, mi ben. Sito sicuro? Son drio a sercar dei compagni par zugar a trisete col morto. Me dispiase, ma qua al bar semo tuti vivi. Ehi, sa sito drio che te fè? Ciapo le misure par el vestito. Ah, grasie. Gavaria giusto da rifarme el guardaroba. Psst, Dino, il Grola lavora nel settore pompe funebri. Costruisce casse da morto. Eh, che tacunà! Via quele mane o te le taio! Come mai, Dino? Vuto farte cremar? Se mai, me fo imbutiliar. Oste, na bira par el Grola! Grasie. Eh, però, l'è che no go schei drio par pagarte, o lasà a casa el tacuin. Ofro mi, no sta preocuparte, tanto prima o dopo i schei te me i dè indrio. Che ta? Dino, go sentìo che te serchi un laoro, ghe saria un posto libero lì al cimitero. Però laorar al cimitero no l'è che me piasa tanto. Varda, Dino, che al cimitero gh'è gente che more par narghe. Eh, imagino, ma mi preferiria un laoro più de conceto, no son manual. Ah, i serca giusto a la SF in via Torbido, se te ve là i te asume subito. Un laoro tranquilo, i morti no i se lamenta. Vedito, Dino, parché i debiti e la morte i spalanca tute le porte. Par la morte semo tuti uguali, siori o poareti, bei, bruti. Muse d'arbio, o teste che no le magna gnanca i bisi. A tuti la ghe toca. Elo el biglieto da visita dei to amici dele pompe funebri, sto chi? Vaghe, che Ivo el te speta, dighe che te manda el Grola da Tombazosana. Insoma, Dino, te voresi laorar da mi, ma che credensiali gheto par laorar nele pompe funebri? Ah, conoso uno a uno tuti i veceti che vien al bar e so esatamente quanti goti i bee al giorno. E alora a mi sa me interesa? Beh, Ivo, poso dirte co na certa precision el giorno che i tirarà el gambeto. Bon, asunto, Dino. Dov'è il Dino da Sandrà? È una settimana che non lo vedo. Mi hanno detto che è entrato qui dentro. Oh, Dino! Oh, no, mio povero Dino! Lo sapevo che tutti quei goti non potevano farti bene. A trincar fora misura, tanto tempo no se dura. Sa gh'è? Sa gavì da usar? Oh, Dino, ma sei vivo? Eh sì che son vivo. S'era chi drio far un sponsin. Ah, ste case i è cosita comode, ghe le consigliaria a tuti, sopratuto a ti, Caroline. Oh, il mio Dino! E po, grasie al Grola, o conosuo quela che combina i morti dele pompe funebri. La Berta da Borgo Venesia, la ga na man, la se ne intende de pompe, ela. Però, Grola, scusa se te el digo, ma no l'è che el laoro drio i funerai el sia tranquilo come te me l'è dipinto. El primo funeral che ho fato l'era un campion de apnea, e noialtri emo pensà che l'era morto, ma par eser sicuri che no el vegnese fora, ghemo postà in sima na lapide da 80 quintai. E el secondo funeral el m'ha meso tanta tristesa, che fadiga a ricomporlo. Ah, che bruta morte! Com'elo morto, Dino? Eh, la Maria da Lugagnan la gavea portà na casa de ovi. Lu, poareto, l'ha rebaltà e i s'ha roti tuti quanti. Alora el s'ha intristìo, l'è nà in depresion e el s'ha picà. No, s'alo picà par i ovi? E el quarto funeral, invese, l'era Mesìo da Colà. Quando l'emo cremà, l'era ancora tanto pien de goti che s'ha incendià la camera mortuaria. Che disastro! Ah, ma quel che m'ha distruto l'è stà l'ultimo. Come mai, Dino? Ah, l'ultimo funeral l'era un politico. E dopo che ho meso zo la casa e l'ho sepelìo, pensa che el publico che gh'era lì el m'ha dimandà de fare el bis quatro olte. Dal bon? E no te digo i aplausi. Ivo, porteme na bira! No l'è mia mal sto laoro, tuto somato. Anca parché, volì che ve el diga, discorer coi morti de sti tempi dà pi asè sodisfasioni che discorer coi vivi.